Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabi-tabi wawu hurumati u ma talu-talu ode ta lo panggungo ulipu wawu buto'o ma mahe to hulo'o, pamili mehadiriya tuwali mohuwaliya. Bisimila watotiya molo-mulo molo'iya. Siladiya dila pato to talu lo mongobubato, dila pato siladiya lo ta hihadiriya. Bisimila molumulo adati lo umulo, piheli hinggulo adati lo tombota, bilehe bo mopi lo kota. Lidu boli lidu boli, adati limongoli ma he boli-boliya pohutuwalo odiya. Ade lo bunga lo ngo'alo bambeyi hata-hatalo to olo lamiyatotiya. Amiyatotiya ma'apu ito wutato, dipo bolo olingangato, lo bolo peto wu'ato, olato pulu wutato. Bisimila watotiya lo moputu jali to delomo buku. Ente amaliyalo, payu lo Suwawa Limutu Hulontalo, dahayi bolo mawalo, de bolo mali dalalo bu'a lo mopanggalo. Mau bulo mawa metalo ole dila pohide puwe, alihu mopiyo mohuruhe wawu meli umolohe ko isara dila umolohe. Pito-pito kayimo amiyatiya bo mulai momahiyonuwa ma potolimo wolo hilawo molimo. Nanti lagu laletati kati pakai to kaum jama'ah, amiyatiya ma potolimo lo hilawo. Usia kati-kati lo adati, kati lo martabati, deni mosorati lo. Harus dalam tempat juga langit, tilo cipu tilo kota tilo puluh hari, oleh tanpa mulai lo buat obat rohati. Ilalo, ilua o minyawangi samua. Amiyatotiya ma potolimo lo hilawo moli, amiyatotiya ma potolimo lo hilawo moli. Tiya maharu-maharu ma tilanggi to mati, tiya to mamani tumuyo, minyawangi limomotiyo, o cipu boli o salentangi. Amiyatotiya tiyombu. Kita ma, ini kita mau dulu nanti, ini potong dulu lagi, ini mau katu ma, ini kita pengen nanti. Wolo uwito panami. Uwito u ma harapangan tawu pobayahu dalalo u mayi potoduwalo, dila momakalo tiya maliyo ngamu bongo li tuwong atutu. Tuwotiyo ma medutu-dutu pohuli lo Suwawa lo tawu Limutu, dahayi bolo mokutu, wali potukutuwa mohuwali moayuwa. Tilumuheli melo lanati lo nanati. Lowali isipati, pidutu ma melo ti rahamati, patonu lowali tutuwonu. Wonu bolo tala to ponto, uwito mayi potuwotai nangge lo oto. Tilipuwo ponto wonuliyo lo opo, wonu bolo utulolo oyoto, bele luluai to oto. Wonu dipo molutu huja pomalami ati-atiya lutu-lutu, wonu bo bolo karna de bosayo, wonu tanya Hubungan hidup wahid itu mati lo tugas buat lo pakai. Ada tiga lakukan saya aturan ngomong ada tahu. Jadi kali apa belum perlu kami mula-mula waktu dia malangge lan wali beda untuk beda waktu mau terus kan tentu itu wali dia bukan kampus. Jadi